Чачала эр дуннэду умун дядаӈ аси индечэн. Нуӈан дыгин хутэчи бичэн. Хутэлтын тырганитыкин тулилэ иманна туксадячатын, эвидечэтын, эниндуви эвки бэлэдечэтын. Дюлави мучудяна, куӈгулдувар иманнава эмэвкил. Энинин эр иманнава тавдячан. Тэтыгэлвэ улапкидяра, энинин олгидяра. Со ургэпчу нуӈандун бичэн. Умнэкэн нуӈан энудечэн, дюдуви хукэдерэн, тадук хутэлви эридерэн. Хутэл, минду муе букэллу, муе мувкэллу. Кэтэрэ нуӈан хутэлдуви гэлэдечэн. Хутэлтын эвки сурудерэ. Сагдыгу гундерэн: Минду куӈгу ачин. Хуӈту гундерэн: Минду авун ачин. Или хутэ гундерэн: Минду тэтыгэв ачин. Дыги экунма-да эвки гундерэ. Куӈакартын дюдук туксара, горово эвидечэтын, энинми эвки ичэсиндечэтын. Эрде сагдыгу дямулла, дюлави ирэн, ичэдерэн, энинин дю дулиндун иличаран, куӈгуви тэтчэрэн. Энинин кукты оран, хутэлтын эниду амардун туксалла эриденэ: Эне, эне, бу нуӈанду мувэ муллэрэ. Нуӈан гундерэн: Ку-ку, ку-ку. Аманнидячатын. Эхиткэн дюлэду со кэтэе амуттыму. Тэли куктыды эвки умуӈдяран. Мэнин хутэлви эвки балдывкандяран.